جی السلام علیکم پیارے دوستو، ایں وقت اساں موجود ہیں المعراج ریسٹورنٹ سرائے سدھو اچ۔ ہݨ تھوڑی دیر پہلے ایک پروگرام ہئی نجمی قلم قبیلے دا، سئیں قسور بلوچ سئیں ہوݨیں دی تعزیت بارے۔ ایں وقت ساݙے نال موجود ہن سئیں ملتان خانیوال دی دھرتی دے خوبصورت شاعر، استاد شاعر، صدائے خاموش دے چیف ایڈیٹر جناب مہر اجمل خاموش سئیں ہوݨی، انہیں کولوں گھندے ہیں تاثرات۔ مہر صاحب، کیا حال ہے سئیں؟ اور قسور بلوچ سئیں ہوݨیں دے بارے تساں کجھ ڳالھ مہاڑ کریسو؟ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مہربانی عبدالرزاق زاہد بھائی، بہت شکریہ۔ تعزیتی کٹھ ختم ہو گیا، نشست اڳلی چلدی پئی ہے، انہیں دی یاد اچ گفتگو جیڑھی ہے قسور خان بلوچ، بلوچ خاندان اچ ہکو بلوچ ہئی قسور خان، جیندا ادب نال اتنا لگاؤ ہئی، اتنی گرپ ہئی، اتنی لگن اور پیار ہئی، میں سمجھداں کہ دور دور تک نظر نہیں آندا، کیونکہ اودے وچ میں پریکٹیکل ݙٹھا ہے، ایز اے ادیب، ایز اے شاعر، چھوٹا یا وݙا، اوں دے وچ جھنگ وی شامل ہئی۔ تعزیتی کٹھ دیاں پوسٹاں لیندے پئے ہن، تعزیت کریندے پئے ہن تے شعر وی آہدے کھڑے ہن تے وݙے وݙے نامور شعراء جیں دے وچ عبداللطیف شیدائی وی موجود ہے۔ تے میں سمجھنا انہاں دے ہک شعر اچ ہئی کہ پورے جھنگ نے جیں دی تعزیت کیتی او قسور خان بلوچ ہے۔ خانیوال اچ اڄ اکٹھ ہئی۔ اے بڑا نصیب والا بندہ ہئی۔ دوسرا بے لوث محبت کردا ہئی، بے لوث پیار کردا ہئی۔ ہک واقعہ مینوں یاد ہے، کہیں دوست دا کٹھ ہے اتھے سرائے سدھو تے۔ صحیح۔ انہیں آکھیا، "یار، میں شاکر شجاع آبادی نوں سݙݨا ہے۔" قسور خان آکھیا، "میں حاضر ہاں۔" قسور خان نے جتنی اودی فیس ہے، جتنے آوݨ ونڄݨ دے پیسے خرچ کرنے ہن، او نہ تنظیم نے دتے ہن، اوں دوست نے۔ قسور خان نے اپݨے طور تے، اپݨے خرچے تے شاکر شجاع آبادی نوں بلا کے او پروگرام اٹینڈ کرایا۔ اے ہوندی ادب دی خدمت جیڑھی کہ بے لوث ہے۔ نہ او شاعر ہے، شاعراں نوں صرف سپورٹ کردا ہئی اور خوش رہندا ہئی اور صاحب علم آدمی ہے۔ شاعری نوں باریکی نال ڄاݨدا ہے۔ اچھا، مہر اجمل خاموش صاحب، کجھ ڳالھیں ہن جیویں دل کوں کھاندیاں کھڑین۔ جیا۔ کجھ کروں نا چا، اجازت ہووے تاں۔ ضرور۔ مہر، قسور خان بلوچ سئیں ہوݨی غالباً ݙسیندن کہ 95 کولوں ایں مرض اچ مبتلا ہن۔ پہلا جیڑھا بائی پاس انہیں کرایا ہئی، 95 اچ کرایا ہئی۔ اللہ اکبر۔ او شاعر نہ ہن تے شاعریں کولوں گھٹ وی کائے نہ ہن۔ کوئی نہ۔ ٹھیک ہے۔ اتنا عرصہ انہیں دا بیمار راوݨ دے باوجود وی اساں دوستیں اوندی موجودگی دے وچ اوندے نال کوئی کٹھ نہیں کیتا، کوئی اوندی حوصلہ افزائی کیتے کوئی پروگرام نہیں کیتا، کوئی اوندی پڳ پوشی، تاج پوشی، نشست نہیں کیتی۔ اگر اساں اوندے جیندے کریندے تاں او کتنا خوش تھیوے ہا، ایک بہت وݙا المیہ ہے۔ کیا اساں ایں کیوں نہیں کریندے؟ اصل اچ اے چیزاں نسل در نسل چلدی پئین۔ بے حس معاشرہ ہک دم پیدا نہیں ہو جاندا کہ زمین اچوں نکل کے باہر آ جاندا ہے۔ اے نسلاں نوں منتقل ہوندیاں نے چیزاں۔ تساں موجودہ ویکھو کہ سینئر شاعر بیٹھا ہوسی، ایک جونیئر اگر اچھا شعر آہدا ہے تو اس نوں سینئر داد نہیں دیندا، نہ اودے شعر نوں توجہ نال سݨدا ہے، اونوں نظر انداز کرݨا چاہندا ہے۔ اے اسے دی کڑی ہے کہ جیندے وچ قسور خان بلوچ رگڑیا گیا، جیڑھا کہ جیب وچوں خرچ کر کے ادب نوں پروموٹ کریندا رہ گیا۔ اسے معاشرے دے وچ تساں اساں جیندے پئے ہیں تے اساں تاں اڄ توں بعد توبہ پئے کرنے ہیں کہ جس دا وی اکٹھ بݨدا ہے، ذہن وچ تہاݙے دل وچ ہے پیا، اوندے نال اختلاف وی کیوں نہ ہووے، لیکن اوندے نال ہک شام، ہک مکالمہ، اوندے نال اکٹھ ضروری ہے، اساں ان شاء اللہ کرساں۔ نہیں، اجمل خاموش صاحب، جیڑھا ہے نا اختلافات، او نظریاتی، او علیحدہ اپݨی جاہ تے ہن۔ ہک کہیں شخصیت کوں یعنی کہ احترام ݙیوݨا، عزت ݙیوݨا یا اونکوں منݨا، او ہک ٻئی چیز ہے۔ اگر ساݙے ذاتی اختلاف ہن ہک ٻئے نال، او ہک ٻئی چیز ہے، لیکن جیڑھلے اساں پروگرام کرینے ہیں یا کہیں نال نشست کرینے ہیں، او تاں کرݨا چاہیدے، اوندے وچ کٹھے ہووݨا چاہیدے۔ زاہد بھائی، پتہ کیا ہے؟ اے بے حسی دا عالم اے ہے کہ میں تینوں حاجی آکھاں، توں مینوں حاجی آکھ۔ سلسلہ دنیا دا اے ہے کہ اگر تہانوں اساں پڳ پوشی کرائی کھڑے ہیں تاں تساں اساں دا سوچیسو، سڄے کھٻے نہیں سوچݨا کہ ہک پائے دا بندہ، پائیدار آدمی جیڑھا کہ مستحق ہے اس پڳ دا، اس شام دا، اودے نال شام رکھی جاوے، اس نوں نظر انداز ڄاݨ ٻجھ کے کیتا جاندا ہے۔ منظور حسین سوختہ میرے استاد اسے سٹ اچ رگڑے گئے کہ لوگ انہاں دی قدر تاں کردے ہن۔ جھنگ آلے سٹیج دے اتے ملک غلام یاسین غالباً مرحوم نے آکھیا کہ اسانوں دنیا سݨدی ہے اور اساں منظور حسین سوختہ نوں سݨنے۔ واہ۔ ایہ جیہا بندہ خانیوال دی دھرتی تے اسے بے حسی دی سٹ وچ لڳا ڳیا۔ اچھا، معذرت دے نال میں ایں ڳالھ کوں اڳتے ودھیندے ہوئے اے آکھݨا چاہساں کہ کیا خانیوال نے منظور حسین سوختہ کیتے کیا کیتے؟ خانیوال دے ادب نے؟ خانیوال دے ادب نے اوہی جیہڑا روایتی انہاں نوں سسٹم ملیا ہے، لتاں کھچݨ آلا، اڄ تک موجود ہے۔ تھوڑی دیر پہلے میں ایہ ڳل سٹیج تے کیتی ہے اپݨی دلیل دے طور تے۔ اساݙیاں پوسٹاں ویکھ سکدے ہو کہ اکٹھ ماہانہ میٹنگ دا، بھاویں کئی تنظیم ہے، اساں اونوں کیپشن وچ لکھدے ہاسے، دوست پڑھدے رہ ڳئین، سݨدے رہ ڳئین کہ اڄ مکالمہ ہوسی، کتاب دی اہمیت تے ڳالھ ہوسی، مگر پریکٹیکل نہ ہوندا ہئی۔ اساں تے آگاہی مہم دے سکدے ہاں نا۔ سوختہ صاحب دے اتے ہک مضمون چھپیا ہئی خبریں اخبار وچ۔ او سوختہ صاحب دے مضمون نوں چینج کر کے کہیں ٻئے دے نام تے چھاپ دتا ڳیا۔ اوہدے اتے استاد ہوراں جدوں مینوں آگاہ کیتا، اساں احتجاج کیتا۔ او جیہڑا بندہ اخبار دا ایڈیٹر ہئی یا اس پیج دا ہیڈ ہئی، انچارج ہئی، اس نوں نوکری توں کڈھ دتا ڳیا۔ سوختہ صاحب واسطے، کیونکہ نااہل اولاد دا ہووݨا وی ہک عذاب ہے۔ اللہ توں پناہ منگدے ہیں، اللہ نیک اور صالح اولاد، بڑھاپے دا سہارا بݨے، بخشش دا ذریعہ بݨے، ایہو جی اولاد ݙیوے اللہ۔ سوختہ صاحب دی اولاد دا اہم کردار ہے۔ سوختہ صاحب دے بارے اگر کوئی اکٹھ ہوندا ہے بزم سوختہ دا، اوندے وچ زور لا کے او رکاوٹ پیدا کردن اور انہاں اس تنظیم نوں بریک کرا دتا اوندے بیٹیاں نے۔ ناں ہک دا کیویں لئیے؟ اچھا مہر صاحب، اوندے وچ استاد ہوراں دی اولاد دا اہم ہتھ ہے، جیہڑا کہ نقصان دہ ہے۔ اچھا مہر صاحب، اے ہے کہ ہک منظور حسین سوختہ نہیں، ایہو جہیں کئی گمنامی دے وچ گمنام تھیندے ویندن۔ کیا تہاݙا کیا خیال ہے، اے قبلہ ساݙا درست نہیں تھی سکدا؟ تھی سکدا۔ اساں انہیں دے اتے کم نہیں کر سکدے؟ اگر کر سکدے ہیں تے کیویں کرݨا چاہیدے؟ میری ذاتی رائے اے ہے، میں پہلے وی آہدا رہ جانا کہ او بندہ اڳواݨ ہوندا ہے جیہڑا اس دا آہر کریندا ہے، اس دا سچیندا ہے۔ اس وچ عبدالرزاق زاہد اس ٹائم سر فہرست کھڑا ہے۔ کہیں دی شام رکھدا ہے کہیں نال، کہیں دی تقریب پذیرائی رکھدا ہے کتاب دی، وغیرہ وغیرہ۔ جیہڑے دوستاں نال تہاݙا رابطہ ہے، تساں شفقت کرو، اساں اوندے وچ تہاݙے نال ہیں۔ جو ساݙے کول تھی سکدا ہے، انہاں نوں لبھ کے گمنام ہیریاں نوں سٹیج تے لے آؤ۔ انہاں دی اگر کتاب چھپ سکدی ہے، انہاں نال شام ہو سکدی ہے، مکالمہ ہو سکدا ہے، انہاں دے دکھ سݨے ونڄ سکدے ہن، تے او جناب نوں اوندا اللہ تعالیٰ اجر دیسی۔ اساں تہاݙے کٹھے ہیں۔ سب توں پہلے تے میں وضاحت اپݨی ݙینا کہ تساں میݙا حوالہ ݙتے۔ ایں حوالے نال میں ٻہوں کوشش کیتی ہے، لیکن مایوسی دے نال میں اے آکھساں کہ خانیوال دا ادب، ادیب، شاعر، لکھاری کوئی سپورٹ نہیں کریندا، کوئی اڳوں نال تھیوݨ تے کائنی تے کوئی ایں سوچ والا کائنی۔ او آہدن جتھاں جیویں گم ہے، اونویں گم ہے۔ ہاں، ہاں۔ اور معذرت نال، جتنا ایک میݙے کولوں تھیندے، میں اتھاں کہیں دوست کوں پل باگڑ تے سݙ کے، سراں تے سݙ کے، میں خالی پروگرام کݙاہیں نہیں کیتا، کہیں نال اعزاز کیتے، کہیں نال نشست کیتی ہے۔ جی ہاں۔ ہݨ ایں وقت وی نور سمند سرگاݨے سئیں ہوݨے دی کتاب کمپوزنگ دے مرحلے اچ ہے۔ اے بڑا اہم کردار۔ میں خود کمپوز کریندا پیاں۔ اہم کم ہے۔ رمضان قیصر سئیں ہوݨی اونکوں شائع کرویندے پئن۔ اے اہم ترین کم ہے، جس نوں تاریخ نے یاد رکھݨا ہے، او ایہو کم ہے۔ ورنہ ایں توں پہلے انہاں دے وارث وی موجود ہن، ورثاء زندہ ہن، کلام وی انہاں کول غالباً ہے، مگر کہیں بندے نے اے نہیں سوچیا۔ اگر سوچیا وی ہے تاں فرضی طور تے۔ اے کم پہلے ہی تاں ہو سکدا ہے۔ صحیح۔ اوندے وچ رمضان قیصر اگر اڳاں ٹریا ہے تے عبدالرزاق زاہد ٹریا ہے، تاں اے تاریخ نے جدوں لکھݨا ہے، او انہاں دو بندیاں دا ناں ہووݨا، تریے دا ناں کوئی نہیں ہووݨا۔ صحیح ڳالھ ہے۔ کیونکہ اے کم، اے کتاب چھاپݨ، میاں نور سمند دے مرݨ دے کتنے سالاں بعد کتاب چھپی اور ایندے موجب کوݨ ہئی، اینوں اکٹھے کرݨ دا مواد، کیں محنت کیتی، کیں اکٹھ رکھے، کیں مکالمہ کیتا۔ استاد ہوشیار پوری صاحب پچھلے دنوں تہاݙے کول پروگرام وچ ڳئے ہن۔ جی ہاں۔ تے او پروگرام تاں میاں نور سمند دی کتاب دے بارے ہئی۔ تے اساں دعا کرنے ہیں تے اللہ تہانوں سلامت رکھے۔ تساں جتھاں وی کھڑے ہو، اساں باگڑ تے وی آکھیا ہے بھئی تساں کم کردے ہو، تے لوک اڄ وی تہاݙے واسطے رکاوٹاں پیدا کردے ہن۔ صحیح۔ تے تساں، آخری میں ہک پیغام گھنساں تہاݙے کولوں، ایں موضوع تے، ایں حالات دے وچ تساں لکھاریاں کوں، خاص کر لکھاریاں کوں، شاعراں کوں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو کہ جیڑھا مردا پئے اونکوں مٹی پا کراہیں ماری آؤ، تے جیڑھا بیمار ہے یا جیندا ہے، اونکوں کنڈ پچھوں سٹ کراہیں تے اپݨے دڳدے وڳدے رہو؟ رزاق زاہد بھائی، میں پریکٹیکل کیتی رہ ڳیا اے کم، جیڑھا تہاݙا سوال ہے۔ صحیح۔ اساں پریکٹیکل طور تے، ساݙیاں پوسٹاں، ساݙی آڈیو ویڈیو اڄ وی موجود ہے ریکارڈ دے اتے۔ بہت سارے دوستاں نوں پتہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ہے تاں اساں مشاعرہ نہیں پڑھدے پئے، انہاں دی حال حال کیتی کھڑے ہیں سٹیجاں دے اتے۔ اوہدا سانوں لاس ہویا کہ ادارے ساݙے خلاف ہو ڳئے۔ اداریاں نے سانوں بین کیتا۔ اڄ او سانوں دعوت وی نہیں ݙیندے۔ مگر اساں مطمئن ہو ڳئے اس ڳل تے کہ اساں جیڑھے کم نوں ٹوریا ہئی، او مسئلہ حل ہو ڳیا۔ اچھا، مسئلے حل ہووݨ دے بعد اساں وی مایوس ہوئے، جیویں تساں پہلے عرض کیتی ہے کہ مایوسی دا سامݨا کرݨا پیا۔ جنہاں دے پر تسیں حال دہائی گھدے ہو، احتجاج کردے ہو، اللہ دی رضا ہی آکھیے ناں۔ صحیح ڳال ہے۔ اچھا، جس دے پر تسیں روندے کھڑے ہو، بندہ اٹھی کے تہاݙا گریبان اگر پھد لیندا ہے تاں تہانوں افسوس ضرور ہوسی، کیونکہ فرشتے نہیں، تسیں تاں انسان ہو۔ انسان دا اے تقاضا نہیں ہے کہ تساں کہیں دا اچھا سوچو، او تہاݙا برا سوچے۔ اس کیتے مایوس ہوئے اس عمل توں۔ اس توں بعد اے فیصلہ کیتا کہ اے احتجاج جیڑھا ہے اساں کرینے ہیں سنگل سائیڈ تے کھلو کے، اے نہیں کرݨا، پریکٹیکل جتنا ہو سڳدا ہے او چپ کر کے کیتی رکھݨا ہے۔ صحیح۔ اساں اے پہلے کردے رہ ڳئے ہیں۔ 2 توں 3 سال، 5 دا جیڑھا ہے گیپ ہے ناں وچ، او مشاعریاں چ ریکارڈ کر سڳدے ہو۔ سانوں اناؤنس کیتا جاندا ہے کہ اپݨا کلام پیش کرسو، اساں انہیں مریضیں ادیبیں دی، انہیں دے فنڈ رکݨ دی، اساں گفتگو شروع کردے ہاسے۔ ادارے، بعد وچ انہاں دے انچارج آہدے ہن کہ خاموش صاحب، ہتھ ہلکا رکھو۔ سانوں آگاہ کریندے رہے۔ اساں ہتھ ہلکا کیا رکھݨا ہے؟ اساں تاں عقل توں پیدل لوک ہاسے، توکل تے ٹرݨ والے بندے ایویں ہی ہوندے ہن۔ اساں او ڳل نوں نہ روکیا، مگر اوندا سامݨا کریندے کریندے اسانوں انہاں نے بین کر ݙتا۔ اچھا، مہر صاحب، ہک ایں آخری ڳال دے بعد ڳال کوں ودھیندا ونڄاں کہ اگر تساں ہک بندے ہیوے، بین تھیندے کھڑے وے، بار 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 ڳال کر کراہیں، کیا اگر تہاݙے نال ایویں کابینہ ہووے ہا، او کیڑھے کیڑھے کوں بین کرن ہا؟ کابینہ نال۔ کیوں، لوک جڑدے کیوں نہیں نال؟ ہک بندہ آہدا رہ ویندے یکدم۔ اوہدی وجہ، باقی دیگر پارٹیاں وی ہوسن، سرائیکی پارٹیاں ساݙے واسطے، کیونکہ اساں سرائیکی دے طور تے سنڄاݨے جانے ہیں۔ سرائیکی پارٹیاں اتنیاں ہن جیویں مسیتاں زیادہ ہن تے نمازی گھٹ ہن۔ سرائیکی پارٹیاں وی بہت ساریاں ہن، مگر انہاں دے جیڑھے نمائندگان ہن، او کم ہن۔ کہیں دے ݙو ہن، کہیں دے چار ہن، کہیں دے ترے ہن۔ سارے آہدے ہن اساں بانی و چیئرمین ہیں، بانی و صدر ہیں، جنرل سیکرٹری ہیں، تے کرݨا ٹکے دا کم نہیں۔ اوہدا سیم ایہو مسئلہ ہے۔ ساݙے نال اگر ݙو بندے وی سڄے کھٻے کھڑے ہوندے تاں اساں پورے پنجاب توں نہ جھلیندے ہاسے۔ اساں اس تقوے والے بندے ہیں، اساں کوئی کہیں دے روکݨ تے تھوڑا رکنے ہیں۔ ڈائریکٹر، اگر ریڈیو پاکستان دا ڈائریکٹر سانوں بریک کر رہیا ہے، ساݙی ڳل نوں کٹ رہیا ہے، اساں اونوں اتھاں ہی دفع کر ݙتا ہے، اتھاں ہی سٹیج تے کھڑے ہوئے۔ اساں اوہدا آسرا ہی نہیں کیتا، اساں پریکٹیکل کیتا ہے۔ ہک سینئر شاعر دے پاروں آرٹس کونسل دا ڈائریکٹر، فاروق غالباً اوندا ناں ہئی، انہیں ہک سینئر شاعر نوں انٹری نہیں ݙتی آرٹس کونسل وچ۔ غالباً او بشیر ملتانی صاحب ہن۔ اے اوندے ممبر وی ہن آرٹس کونسل دے۔ جݙوں انہاں انٹری نہیں ݙتی تے احتجاج ہویا، حاجی صاحب آکھیا میرے نال زیادتی ہے۔ اساں اڳلے دن دوست نوں نال لیا، رانا مامون طاہر نوں، حاجی صاحب نوں، ڈائریکٹر نال جا کے جھڑپ کیتی۔ اونوں بدتمیزی آہدے ہاں ناں اساں۔ صحیح۔ ڈائریکٹر نوں معذرت کرݨی پئی حاجی بشیر ملتانی کول۔ اساں اے پریکٹیکل کیتا ہے تاں اساں اعتماد نال اے ڳل کریندے ٻیٹھے ہیں۔ اچھا، اوندا صلہ اساں اگر بندیاں کول منڳیے تاں او ذلالت ہے۔ صحیح ڳل۔ ول ذلالت دا سامݨا کرݨا پوندا ہے۔ ول تساں اوویں کلھے ہوسو، تہانوں نہ رکشے چاوݨا ہے، نہ بس چاوݨا ہے، نہ ویگن چاوݨا ہے، تساں اتھاں ہی رہݨا ہے جتھے ٻیٹھے ہوسو۔ بہت مہربانی مہر اجمل خاموش صاحب، تہاݙی چاہ وی ٹھنڈی تھیندی پئی ہے۔ بہت مہربانی سرکار، بہت مہربانی۔